Shi di unã cali dzarea tutã huhutii. Unã vãrtoasã plãscãniri di tufechi ahurhi diznou. Loclu canda ncãnea dit ahãndamea lui prutaricã. Eara unã frimitari, unã clucutiri shi unã vulvusiri ca tu unã amari furtunoasã. Tut eara paraxin. Armãnjlji aurla fãrã di acumtin, ti puvrii, ca tsiva liundari nãrãits. Arbineshlji nu mata s-avdza. Di oarã-oarã insheam nafoarã pri balconi, ta s-videm tsi s-fatsi. Acãtsam cãti nã boatsi adusã di vimtu, nã boatsi di jali shi pon, vinitã di la oaminjlji pliuits. Shi cãmbãnjli bãtea, tut ma yii shi ma hãlãroasi. Unã preducheari hrisusitã di lishurari nã dzãtsea la tuts cã dushmanlu fu bãtut shi azvimtu. Ama bãtut ti chiardiri. Shi dealihea cã, dupã niscãntã oarã, nu mata s-avdza nitsi unã cilãstãseari ti ampulisiri di partea dushmanlui. Gugoashili arãsuna cama rar, shi cãntitsli di harauã a gionjlor alumtãtori eara tut ma hãrãcoapi. Cãtã tu apiritã, nu mata s-avdza nitsi unã plãscãneari di armati. Tserlu s-dishcljidea limbid ca cristalu, iar lutseafirlu anyilicea ca nã lacrimã giganticã di-asimi pi dzeana muntilui. Pisti tutã fisea s-avea shtirnutã un zãvon di isihii sãmtã, ca tu ahãndamea a ocheanlui, dupã unã agrã rãzvuiri shi vulvusiri di chimati. Pãdurli durnjea, ligãnati di suflarea molavã a vimtului agãlisit. Shi pi agalea-agalea, harazma a dzuãljei sh-pitritsea sumarãslu di trandafil. Tahinima, cu mãnjli a ljei di mundzã, didea nãnãparti pirdeadzlji di sirmã a noaptiljei, ta s-poatã amirãlu a dzuãljei si s-spunã tu tutã mushuteatsa shi anyilicirea a unei dzuã hrisusitã di toamnã. Shi cãmbãnjli bãtea, bãtea, ama aestã aradã cu nã boatsi dultsi, armunioasã shi tu metru cu aradã, cljimãnda la sãrbãtoari bãnãtorlji a hoarãljei. Shi eara dumãnicã, iar armãnjlji nidzea cãtrã bãsearica ali Stãmãrii dit mesi hoarã, tu stranji di sãrbãtoari shi cu cãti nã lumbardã tru mãnã. Nu putui s-aravdu shi neshu sh-mini tu platei. Lumi multã, multã. Tuts zbura hãrãcochi, didea mãnjli sh-adra muabets. La hanea al Gabletsa shidea nvirinats, scutidoshi, ligats cot di cot, arbineshlji acãtsats. Unã opsicã di moarti s-alidzea pi prosupurli a lor shi di aspar lai tu ocljilj cãpãits. Aushlji s-avea adunatã tu udãlu a bãsearicãljei ti apofasi shi ta s-lji giudicã. Niscãntsã cãfta s-lji criseascã la moarti, altsã din contrã. Shi gri un brãbat, livendu sh-cama tricut: Cu azvimtsãlj s-him njilãoshi sh-cu suflitlu mari. Pãrintsãlj a noshtsã vãrnãoarã nu s-au mãryitã cu sãndzã nafoarã di alumtã. Acãtsatslji suntu ca muljerli tora, fãrã armati, fãrã curagiu, fãrã puteari. Iu videts voi tora piriclju? Ma s-lji sãlãghim, va nã hibã pricunuscãtori. Shi ma s-lji vãtãmãm, arcãm simitsa dushmãniljei di moarti anamisa di noi shi tãburli a lor. Shi va s-lipseascã totna s-him cu armili tru mãnã. Easti mintimen ta s-him cu ininjli lãrdzã. Shi s-apufãsi alãsarea tru banã a prizonierlor. Tuts tora lj-mutrea shi lã fãtsea siriani a alumtãtorlor a noshtsã, shi lji s-mãrea cu livindeatsa tsi u spusirã. Vaso, Dauca, Ceapara, Nica eara sãrbãtorits. Cilimeanjlji mutrea pri nãshi shi lã fãtsea siri shi elj. Muljerli lji spunea cu dzeadzitlu. Pãpãnjlji, imiri, lji vluisea cu zboarã mintimeni. Aclo iu mi glindiseam shi eu cu elj, duchii cum dauã bratsã vãrtoasi mi acãtsarã di mesi, ca tu cleashti, shi mi mutarã nsus. Nu nj-yinea s-pistipsescu. Eara tati a meu. Di iu s-avea fãnãrsitã? Lu shteam vgat di unã sãptãmãnã sh-tora lu videam hãrãcop, tru mesi di unã multimi di oaminj. Lji vidzush arbineshlji? mi ntribã tati. Lji vidzui, grii eu. Shi cum tsã par? ntribã iara tati. Niscãntsã tihilai tsi s-alãsarã acãtsats ca pulji tru alats, dzãsh eu. Nu avea colai. Alumtãtorlji a noshtsã lã cãdzurã tu pãltãri shi lipsirã s-prida. Vedz, hilju, ashi pat atselj tsi cãidisescu s-alumtã cu machidon-armãnjlji. Mutream pi tati shi pi tuts anvãrliga di el, shi canda videam unã altã soi di oaminj, tu ocljilj a lor anyilicea curajlu shi volea unui popul cãlit tu alumti shi etim ti alumtã, ta s-shi apãrã libertatea shi patrida shi fãrã fricã di moarti. Shi nu shtiu cãtse, plãmshu di harauã. Tu sãndzili a lor videam cum hirbea sãndzili a strãpãpãnjlor. Helu-i chiro di alumti shi a nai.